Mulan da anmei August tarik 4, wangpeng 2026, tiapu ngaolan awangpa me, Mumbai se minpu nyujing ja me, hüke a, fake jing, tüo lo lampu PhonePe, tüopa apps jonyange, nyi mo sakne hüke a, dukan üyong ja te taiyange, nyi mo phümphonge, e hüke yahyange, ngin-a ongpu ne she lo hüke a, hanyangki sheyangki, hüyangpoi tüo dukan malikpa, ngin-a ongman jingne she e jing account te jiktüoh yepei, jiktüoh yepeipu jingne she, e jing customer, tüo lopa kahta, kuhpa kahta shoilak, tüo kuhpa kahta hüke a, tüo e jing account mepu a yong mei taipu ne hüke a, phaikok pha, tick mark pha, hüke a, haoyangki hüyangpoi, e jing account te, ngin yepeipu jingne she, e a, tüo kahta te tikyangki hangne ma, e tei nang. E jing, yao isham te leyange, kuhpa, kih-e, ünu lo lampa ja, kih-e ngepu jingne she, tüo dukan malik-e phoyange, hüke a, tüo kahta te, yonge, hüke a, tüo e me yahyangpei, e sakyangpei, e lo lampu ne, ngin yephapu te phapu ne lo lampu, toinan no khongküm yeyangki sheyangki, sheyange jam no, police lan te phone ne menge, tüo kahta, hüke a, pho teyangki shepu, shingne tamnang. Nyi shepupa me, Sonibor district mepu tüo, Zemo she minpu OC, officer in charge pa taowe, hüke a, online me, toinan yawe kempu kahta te, hüke a, e jing pistol, taowe tingyange hüke a, nyamshaopu jingne she, yonge tüo online toipha kempa kahta, Kubota she minpu, tüo kahta hüke a complaint ne mengyang phei me, yonge mop ngaiwe, FIR ne mengyang hüke a, ngohwante, Zemo she minpu kahta hüke a, nyamshaopu jingne she, Kubota she minpu tüo online toipha kempu kahta, taowa, hüke a jakasang kahta she ngohnang, tüo kahta te hüke a nyamshaopu jingne she, tüo kahta FIR ne meng, tüoyang phei me jam no iman yonge mopyang phei me, tüo hüke a police OC pa, tüo officer in charge ngohnang full form me OC jinga, tüo OC a, ite map yuyang phei me, imanpa me, hüke a kanong mong to lai ya, settlement ne mengpu, English ngao me hüke mengyangki sheyangki, tüo me, hüke a, witness ne tai mengpu a, jakasang lan jing, student lan no peiyangki sheyangki, imni jingmei wangmei sign ne mengwante, sheyange jam no, sumi kahtalan, student lan, hüyange public ütam-o hüke, imni sign ne tai mengwante hüke a, imnipa me hüke, jingmei wangmei, hüke a, lingyangki shepu shingne tamnang. Lüm shepupa me, Phom Student Conference lan-e ipu a, DCPU office, District Child Protection Unit she minpu taopa office, yeppe hüke a hipak lao linge ngohpu jingne she, wangpeng nyi at te hüke a hipak lao ngohpu jingne she, Phom student lan-e, tüo officer te hüke a, nyih nyi mong te iman phei haolak jingne she, ngaoyangki sheyangki. Iman-e hüke a checking kemwante, tok a hüke a, sokali office lili te hüke a kemwante, tüo office a pangklange ponyange ngeu jingne she, working hour she nang, iman office eplak hipak mo yeppe, hüke a, iman-e, hüke a, hipak lep e hüke ngeu jingne she, hüke a, department lan to ngaoyangki sheyangki, tüote, hüke a, department lan te ngaoyapoi hüke a, tüo office a eppu yengyu jingne she, Phom Student Conference lan yonge mongmengpu ngenang, sheyange jam nyih nyi mong te, iman phei haolak jingne she, tüo office mepu üyongpa te hüke ipu shingne tamnang. Hüme jam ünyu, teman Mon district mo hüke a, mei toi yelingpu officer pa, teman public lan wongnang kema, teman tüo KSU lan wongnang kema, ünu teman mapu society lan wongnang kema, jashin yongpu officer-o, toimei yeling kema, kuhpa, teman-e khai she kati lang ngohnang. English mepu ngohnang, A man cannot build a nation, shinang hüyangpoi. A man can start a nation shepu ngohnang. Kahta ja-e, jat ja ling yoklak hüyangpoi. Ükong wangepa, kahta she ja oklak shepu ngohnang. Tüokhama, hüke-o yemeipu a, teman Mon district mo, yanglak yang she, hüke shingne tamnang. Hüme, hükepu, mapu official lan meiye toi yelingpu lan hüke ngohpu me, tüo kih-u kahta te ngao ha, hüke-u kahta te complain raise ne meng ha she kema. Tüome, jana tao, wongkepe-o, üno tao ngohnang ke-o she, üjang hapu yangpoi hüke shingne tamnang. Peli shepupa me Sumi kahtalan hüke-a, yonge moppu, wangpeng haja ita phei me nga, muang hüke-a, iman-e Bible hüke-a üla nyanyangki sheyangki, tüome hüke-a khakshu lüppu, English me nyanyang pei Sumi ngao me lüppu hüke-a, ülong yelaipe lüpyange, ülong yelaipe nyanne shangyange ngohpu jingne she, iman Sumi kahtalan woipalan yonge mopyangki sheyangki, üme tamme kahta ütam ta tao laiya pheyangki sheyangki, sheyange phei me iman yonge moppu jingne she mop tapu-a, Guwahati High Court te ngoi she iman-e tüo case hüke-a moppu jingne she, tüo print, tüo Bible tu shangpu kenting, tao kenting mo yetu yeshangpe hüke-a lakyange ngohyangki sheyangki, sheyange jamnyu. Hatüopa case tang me hüke-a, tüopa khong okpu ja she hüke-a, court lan kaiye, hüke-a ngaophen tamlak nyih-a, ngoikülak le September tarik nyit me, hüke-a, ngaophen-e tamlak shepu, hüke shingne tamnang. Nga shepupa me Mokokchung district mo hüke-a, lam, shao ütao jingne she, public kahtalan kem me yokpe hüke-a, sha te ngoi she hüke-a, lam-a, man ja okpe ngohnang shenang, hüme jamnyu, teman Konyak kahtok mo hüke-a, mapu, hüke-a, ken phe me lam shaoyange, gari kem me yokpu, nyoijing ma ngohnang, hüme jamnyu, tao yeshingpu, ma ngohlak teman Konyak-a jatnyu ne nang iu te, sheyange jamnyu, chingshaolan hüke-a, khotok te pangpu jingne she, 120 above hüke ngohlak, tüome, hüke pangpu jingne she tao yeshing kümpe ngohlak, num ching lam hüke-a, block ne mengyange ngohnangki ha ja ngohnangki, tao comments me nyahlak jingne she nang, sheyange moilan-e ching channel te leinang angkei she, yoi pheipu yapulan to okpu she ne kei, hangne teman Konyak hanghipa situation me hao, üne-o hangke kem tailak tao taishopu üjoi ha, leppu ja me teman na hüke chingwoi panwoi pao yeje hüyangpoi, teman-o teman teipu jute-a, tüo comments me nyanpu kaiyo, teman Konyak ta ching hapu, jeileipu peipoi, tao-o, teman Konyak jatnyu jingne tao-o, tawai ümei ja ne menglak ngohnang, shang yonge shen yahpoi hüke-a, ükhao i phapu paracetamol ükek ja hapu kaiye, shang shinne, shaoshi ngoh hapu meinang, tüoke-a, teman-a ching hapu, idea phapu kaiyo, hüke-a, jemei hanok, tüo khama, okpu shinne, tüo hatüopa comments me teman jute ngao-o tei keme, meilak ne ngohnang tüo jingne she, okpu shinne share ne like ne mengkei-o she, ke shingne tamnang sheyange jamno, subscribe ne hangke menglak, share ne hangke menglak sheyange jamno, hüke-a, tao lili khoi nyaiwa short video ja me tao lingke pei-o she, hüke shingne tamnang. Wok shepupa me IMD lan ipu kih-a, tarik 5 te ngoi she wai keilak she ngohpu tenyih hüke-a, wai yonge keiyangki, sheyange jamno, IMD lan ipu isap ma, iman ipu-a, sheyongpu hipak mepa shunang, üwei me, ja nyi me hei yeshupu inang, ngainyu ke-a keinok she, iman ipu ngenang, tüo jingne she, Wakaping shong te mok ütaklak, Wakaping shong me kaham yangwaipu phantei lipalan-o kentinglak jingne she inang, sheyange jamno yengyan yengphante, kemeyongpalan-o kentinglak jingne she ipu hüke shingne tamnang. Nyit shepupa me Nagaland Excise Department lan-e 2,16,000, lak nyi haja pen mepok nanjing tam hüke-a, yu shei hüke-a, iman-e tüoyangki sheyangki hotel lan hüyange jamno mapu, lante jike kemmante hüke-a tüopu seize ne mengyangki sheyangki, hüyangpoi tüowa, iman ipu-a, public lante ipu-a, tüoke-e yeyaolak jingne sheyangki sheyange, hüke-a yao ngoh kema, ngaokeng isap te iman-e, hüke-a, action yahlak shepu ngenang, sheyange public lante iman-e yoppe to ipu-a, hüke-a, yu she yaopu nge kema, imante, ngaolan yahkei she, Excise Department lan-e, teman public to hüke-a, yoppe to ipu, hüke shingne tamnang. Tat shepupa me, NEET exam phapu me, Tinsukia she minpu, hüke, tüoke minpu nyoijing me, wangwan-o yepeipu, electricity-o yepeipu chingshao ja me, hüke-a, wantek tonyange, laiyamyange, marks yong mei tüoyangki sheyangki, full marks-a 720 shinang, hüme tüo nao she-a, ipa-o kahhampa ja hei ngohnang shinang, langnok weng ngohnang shinang inok-a, hüme tüo nao she-a, kahhampa-a, 610, marks score ne meng okpu, shingne tamnang, tüo-a hangke viral ne mengpu she she kema, hakshinne toiha, nokna, ünyu hango internet facility winang, electricity winangpu, chingshao ja me marks mei tüopu naha ngaipu jingne she, hatüo naha te, tenyih India lan-e yonge shingpu, sheyange tenyih yonge viral ne meng ngaipu shingne tamnang. Tu shepupa me, Assam jing Chief Minister pa ipu-a, 160 crore release ne mengyangki sheyangki Assam me yengyong molimpu kaiye, shaoshi yatengpalan, li mahpu noklan te phalak jingne she. Hüme jam ünyu, phalak phalak pha shoyapoi ünyu, Sibsagar, Charaideo, hüyange jam ünyu, Dibrugarh district, tüo district lüm te, yengyong molimpu kaiye, effect ne menge ngohpu, tüo noklan te, account te ngin haja penpong halak she, Assam Chief Minister pa ipu, hüke shingne tamnang. Pen shepupa me Delhi jing Chief Minister ülangpa Arvind Kejriwal ipu-a, tüo E20 petrol pump me, E20 petrol-o, ünyu pure petrol sha pheipu muiyang la ja, sheyange custom palan-e, ampa hi ye-u, tüo yelak ja, sheyange jam ünyu, E20 jing petrol-a yonge phei nyailak pongpong sheyangki, sheyange jam ünyu, tüo pure petrol, petrol sha hango yenyatpu tüopa 84 rupees. Yao, tüo mei te yaolak pongpong sheyangki, tüome, tüo hüke shepha she, sokali te demand ne menge üngwan-e, PM office te ngoi she, üngwan-e welak jingne she iye, tai sheyangpu shingne tamnang. Pen me ja shepupa me Kerala she minpu nyoijing me, waike yengyongpu-a, kahshen kahlengpu kaiye, kahta pen me nga te ngoi she tenyih liyangki sheyangki, sheyange kahta nyit ta, üyin me ngoiya pei-a, ümang me ngoiya pei, yetüopa missing ne meng ngohnang shepu, hüke shingne tamnang. Pen me nyi shepupa me, America President Donald Trump-a Iran lan-a ngao nyi ngaoyangki shepu ngenang, iman phei meeting yah-e, chingmei wangmei jingne lungmeilan-a hüke ngao, hüyangpoi naoshelanpa social media kaiye, Donald Trump-a shaji, iya, wuwang shaji mongshih ngaipu laknang wang she yonge yaole Donald Trump te ngaoyangki sheyangki, sheyange jam ünyu, America President Donald Trump iwa shapa chingmei wangmei ngao ilak, aji me hoklak she ja yeji me ja linglak she, America President hüke iyangki sheyangki, sheyange jam ünyu tüoyang phei me, America President te Saudi Arab lan-e yehoklak jingne she iyangki sheyangki, hangne hima tüowa USA hei ünyu Iran nyi hok kema, Saudi Arab tu yonge menge jinlak ne, sheyange jam ünyu iman-e 2030 me toi ja linglak she ngohpu tüo yoklak yang she, America te request ne mengyangki she ipu shingne tamnang. Tiapu ngaolan-e kümpa me August tarik tet me football star Ronaldo, Georgia phei nok ne menglak she ipu, iman jing Portugal, hometown me nok ne menge sati mohalak she ipu shingne tamnang, tiapu ngaolan.